Tien agora la pallabra l'académicu de númberu, don Inaciu Galán y González. Señor presidente de l'Academia, académiques y académicos, presidente d'Asturies y demás autoridaes, amigues y amigos. Diríxome güei a vós p'aceptar con estes pallabres l'honor de convertime en miembru de l'Academia de la Llingua Asturiana. Nun podría tar más agradecíu coles muyeres y homes que tomaron esta decisión, viendo en mi daqué de valir. Vós y otres persones que falten yá o que trabayaron n'otros ámbitos, consiguistes camudar la historia d'una llingua que venía de tiempos abegosos. Yá va más de dos sieglos, Xovellanos, visionariu siempres, columbró tiempos revesosos y planificó la creación d'una academia asturiana. Les circunstancies nun diben permitir que se fundara hasta l'añu 1919. Les dictadures de los años 20 y 30 van impedir la continuidá de la Real Academia Asturiana de les Artes y les Lletres. Y anque hai quien tenta, como Fabricio, recuperala, o como Constantino Cabal, siguir colos planes de la mesma dende l'IDEA, el franquismu nun lo va permitir. Nun ye hasta la fin de la dictadura y tres una reivindicación social intensa que acompañaba a la que pidía la entrada del asturianu nes escueles, que foi posible recuperar esta institución. Soi el primer académicu ñacíu dempués de la fundación de l'ALLA. Esto ye síntoma del so afitamientu y de la continuidá xeneracional tres cuatro décades. Pero non solo eso, sinón que pa min, dende que tengo usu de razón, existíen yá normes ortográfiques, gramática y diccionariu normativos, les ferramientes básiques pa la escritura arreglada d'un idioma. Magar qu'entá nun tuvi accesu al enseñu del asturianu na escuela, anque yá como illegalidá manifiesta, formo parte d'una xeneración que-y debe abondo a les anteriores, quiciabes más de lo que se-yos podía exixir, pues pudimos incorporanos al llabor pol idioma dende una situación qu'en munchos ámbitos nunca nun fuere meyor. Por eso ye entá más grande la nuesa responsabilidá pa siguir con esti trabayu. La historia del asturianu foi tradicionalmente la historia de les oportunidaes perdíes y la historia del escaezu munches vegaes impuestu. Sicasí, nel mediu sieglu caberu, con toles torgues, con tolos tarapicos y desilusiones, aprució'l cambiu. Y esta ye agora la historia d'una llingua que da pasos alantre nel so afitamientu como idioma de futuru. La historia d'una comunidá de falantes que consiguió recuperar l'alcordanza y conocer qu'Enriqueta González Rubín escribió una novela n'asturianu nel sieglu XIX, qu'hubo periódicos nesta llingua nel pasáu, que tuviemos muyeres académiques nel 1919, cuando otres llingües tardaríen más de mediu sieglu n'algamalo. Y tantos y tantos afayos que siguen completando'l rompecabeces y dexándonos ver con claridá la nuesa historia, sumida na borrina dacuando, afogada por voluntá les más de les veces. Al convertime güei en miembru de númberu de l'Academia, recibo un afalagu d'esta institución, de la institución cimera del mio idioma. Pero adquiero tamién un compromisu vitaliciu, una responsabilidá que pesa, y na qu'aguardo tar al altor. Comprométome a esbrexar pa que l'Academia siga siendo una ferramienta útil pa la sociedá y pal idioma, pa que sigamos avanzando con cada vegada más puxu, afitando cada llogru pal futuru, actualizando aquello que seya preciso. Nestos 20 años de trabayu pol idioma que llevo a recostines, fixi por apurrir el mio granín d'arena en tolos ámbitos nos que pudi, siempres a la gueta de consensos y complicidaes pal asturianu y l'eonaviegu. Fíxeme con una esperiencia que camiento d'utilidá pal llabor d'esta academia. Con prudencia, al costazu de xigantes, fadré por siguir construyendo. Atropé reflexones qu'espero apurrir en forma de propuestes qu'arriquezan el llabor académicu. La mio esmolición pol idioma nel so conxuntu fai que, nalguna ocasión, dixera que soi un falante del lleonés d'Asturies o de mirandés d'Asturies. Voi siguir, como hasta agora, trabayando pa que'l cordal que mos separta físicamente seya percorríu per una corriente continuada de regatos y de ríos, de caleyes y d'autopistes d'intercambiu cultural y llingüísticu, de diálogu y de collaboración. La nuesa llingua común vive una situación más feble n'otros territorios, y eso fai que dende Asturies tengamos una responsabilidá especial como la parte con más suerte d'esta comunidá de falantes. Son consciente tamén de que formar parte da Academia é formar parte da institución que ten a responsabilidá de mirar pola regulación normativa da outra llingua del país, el eonaviego, así como polos dereitos dos sous falantes. Asúmola féndola mía con muito gusto, porque la sinto propia tamén. Soi activista poles llingües d'Asturies, pero nun soi activista por elección propia. Tocóme. Nun quiero quexame muncho. Lluches más dures, causes más dramátiques, toquen a otres persones nel mundu cal día por ñacer onde ñacen. Pero tampoco nun celebro tener de selo. Quedría más poder trabayar y vivir con normalidá na mio llingua. Nun pudo ser. Trabayé, trabayo y voi trabayar pa que nel futuru naide tenga de ser activista pol asturianu y l'eonaviegu. Fadrélo tamién dende l'ALLA, al cuidu de los derechos llingüísticos de la ciudadanía asturiana, acordies colos sos estatutos. Sé que ye un oxetivu difícil d'imaxinar cumplíu, y más nunos meses que vivimos con un tastu, un daqué amarguxu de desilusión. Güei tendría de ser tamién el primer académicu nomáu col asturianu y l'eonaviegu como llingües oficiales. Pel momentu, nun pudo ser, pero nun podemos permitinos cayer na desilusión. Hai munches responsabilidaes compartíes poles fuercies polítiques nesti, espero non fracasu, sinón parón, pero quiero dirixime agora directamente a una sola persona a la qu'aprecio y que sé entenderá estes pallabres, porque comparte'l deseu de la oficialidá, el diputáu Adrián Pumares. Adrián, tú, como yo y más xente, sufriste ataques desagradables polos que te mando tola mio solidaridá. Pero tú tienes na to mano, como nunca naide tuvo, nunca, la posibilidá de camudar la historia de la llingua asturiana. Tamos a tiempu. Desbloquia la situación y pasa a la historia como quien dio futuru al so idioma y non como quien torgó la oportunidá. Dexa del llau otres cuestiones allenes y actúa con valentía. Dende'l respeto a la decisión que tomes, nun podía desaprovechar la oportunidá de dicilo, de tentalo una vegada más. Nun dexemos que ganen los intolerantes frente a aquellos que defendemos la llibertá y la Constitución. Toi acabante llegar d'un congresu internacional sobre l'asturianu nel que académicos d'universidaes americanes y europees coincidieron na necesidá de la oficialidá. Tuvi tamién estos díes participando, convidáu pol Altu Comisionáu de los Derechos Humanos de les Naciones Xuníes, pa esplicar lo que pasa colos derechos de los y les falantes d'esta llingua. Naide entiende esta anomalía n'Asturies. Ye inesplicable nuna democracia europea. Ye'l momentu de correxilo. Nun taría equí güei de nun ser pol heriedu cultural y llingüísticu recibíu de mios güelos y güeles, que me fixo garrar conciencia de la necesidá de dar futuru a esta casa que m'entregaben un pocoñín en ruines, pero entá recha, y qu'enseguida vi que tenía d'acuriosar y curiar pa siguir viviendo nella, porque yera la mio responsabilidá con esti idioma, con la mesma idea intuitiva con la que mi güelu sigue llimpiando los caminos d'escayos cuando pasa per ellos, pa que nun los tome'l monte, pa que pase'l que vien detrás. Tampoco nun taría equí ensin la educación en llibertá de mio pá, cola so determinación ente la vida, y de mio ma, cola so creatividá, humildá y capacidá d'empatía, que me presta pensar que heredé y que me permite cuestioname siempre si tengo razón. Uno de los exercicios más sanos que conseguí incorporar a la mio personalidá. Gracies a ellos, a les amigues y amigos, compañeres y compañeres de trabayu y activismu, a tantes persones que se dexen cal día meter en milenta proyectos. Güei voi celebralo, pero mañana tornamos al trabayu. Equí toi, agora dende l'ALLA, como siempre, al serviciu d'esta causa y dispuestu a collaborar en tolo que seya quien. Nun dexéis de sumavos cal día, en tolos ámbitos, porque naide sobra nesti llabor, falando, escribiendo, enseñando, investigando, llexislando. En resultancia, viviendo n'asturianu y n'eonaviegu. Nun permitamos que nada nin naide nos torgue vivir nes nueses llingües. Vivamos n'asturianu, vivamos n'eonaviegu. Munches gracies, muites gracies. Discursu d'Inaciu Galán, nel que cita testualmente al diputáu de Foro, Adrián Pumares, al que-y pide un esfuerzu pa tratar d'aprobar la oficialidá todavía nesta llexislatura. Podría ser el númberu 27, el que fadría los tres quintos necesarios pa llevar esti asuntu al Estatutu asturianu. Discursu tamién mui emotivu, como ye habitual, pero con esi nomamientu políticu al diputáu de Foro.